Diggoo waama, diggoona beetote ooge esinaawuna shichet Kafi Televizhiine nabbachinawot. Hanaachich Kafi Televizhiinoochi qannit haaneena'on ichiya giddetoon, haaneena'on gidde bettoochina tookiya gammota Antane Fiqaad saane ciirooch beddaa tookiya gabuun. Boongi katamee qeejje mikkiree kechi neexee komito kooree kexina'ochi yixiya ageneena'ochi gawaatoon qoppoo kotitem. Ebi qoppoo maccee gaachitinoon xiishiyooch gibeeto gibeeti shuuraaroon kupphiyee gabooch tunoo malletete. Naasir Tamaam qannayiti haanoon Tsiyon Taaddal giddeem. No yibbaatit neexee komitee kicechina'o biriitommon boono dabbi degoo immii beet kooree kexina'on shalligichoona inde qoppee teppeena'ono gettiteetem. Inde teppeena'o gettee beetina'o ibaareemmo shoona no ciinnaa beeto and gogoona, ikonoomiyo ibaareyoo gogee kaatto no ichito amone, yamoon timotiyoon tuniyoon yamoo tuno timo tuniyaacha beeti oshiteena'o, ayineena'on aro mikkiree gato tamaachee ebi halleebe ebi shuuneebe getimmo amo shaggite. Aru yecha, arun timo tuniya boonoshi qannayit deejjiti riporton yamoon tookka tophiya ciinnoon shappii bekkito ammona boonan bi shappito immon ciinnoon, puuq immoo be gato xaa'o bedda shagga ciinnoon oogi ebi worganikki wee no puuq immoo be gato anon daa keree degoo icha beddimmo be gato bare kuxo be gato bare kuxo chamma ana degoo ichiya beddiye, ebi shuunee kaattooch ebi dekkiya beddiye, ebi daggi daggiita shuuneya beddiye ya'ano kaatto ko ya'a qoyi qoppaa no beeto. Ikkinnooche nallo no qoppaa beeti kooree kechina'o ikkinnooche poolisee kooree kechone, guttinnoochena ibercinni kooree kechone, keejjinnoochena katamee kantiibee kooree kechone, awuddinno mikkiree kechi kooree kechona Boongi guude batti batti daqqee nallee kechichon aroon shirti agenooch ikke kaalloone no qoppaa beeto. Ebiye echetina'ochon keeji keeji agenoona boonochi shuunee gawaatoon, boono yamoona gawaatoona amo shaahiyemmone no ciinnaa beeto. Ebiiche no tiyemmona indinde teppeena'o no ciinnaa beetina'o ikkinnoochena maccooch boono immii beeti gaacooche tiye'aane getone. Gallamee gaaco aafchi immii beeteete. Shitteti gaaco aafchi immii beeteete. Sheeree dambitinoon aafchi quyii beeteete. Taatee nallo aafcha ichee beete. Immi shalligeena'on eboshin indinditoona yamoone no ciinnaa beeto. Indinde qoppee teppeena'o, af yamee yamo beete. Yixee agenooch booneshi shaggiti daacho beete. Wotte yixee agenee yamoona tooc tophiya booneshi kupphe qa'oona niiree qa'oonon barbariyooche no qoppaa beeto getone. Ebiiche no teemmona, no indito no gaddaa beeto. Shirti agenooch wotta qoppaa no immeti wochaachino beete. Tate be'a. Mikkiree kexoona no maacet maace no beeteete. Eboshin ando boone shaggit daqqo. Shuuno boone shee'oona shuunooch boone shee'i qa'oonon hini yixiya agenooche no ciinnemmo getone. Boongi katamee qeejje mikkiree kechi inde ya'aane nooneeno Boqo Dona mikkiree kexina'on sheeroona icheti giidoon shalligichi ebi qoppee inde gaboona gaacoon biriitone. Mikkiree kexo bi koceemmona sheeroona bich icheti giido maccee gaachitinoon tommooche bi shuunee beeto. Illa bi inimmona sheeree kichechone mikkiree kexo, sheero kichii beeti mikkiree kexo batti batti shuunee baajeto. Yamoon qoppehe kaachiihe, men yamo amitooche mi shuunee baajetono ebommono phiree kaachiihe. Ando bi kaachitoye gubbi wotta hini keeje gattee neexee komiteena'ona, ebi geto ikonoomi, ibaariyoona qeeje gattoona. Shuuneti wondi kaachiti baajetoona yamoona yeshee iide shoowooch kindi bi beemon kooroono qoppehe gaddi qaayo gaddi natooch gutta kaallono bi qoppee beetinoone beeto. Ebommono shuunee qoppooche quyem daacheena'on inde ya'aane nooneeno gettitone. Quyee beeti daacho maccee gaachitino. And ikonoomi gattoona wondi getteton, ibaaree gattoono getteton, qeejee gattoona. Hin qoppooye gubbi icheemi wochaachino kupphoona niiroona geta bariita ichee beetone. Ebi ichee beeto ba kooroona nooch sheero nooch immito, immiti giido tuneti qoodooch ba kooroona ba immiye, beshee boone immotoono. Ciiroon desh maccee gaachitino bedda illa noochi inde gabo, shuunee beeti shuuneena'o kooniche noochi wochiine getone. Ebi tooco bi tunemmo maccee gaachitino xiishiyo. Gallamee geejjono tuneba, ikonoomi gattono tuneba, abinoona abina beeti gattoona keejje gattonoona no macco gaachete digayiti shuuno shuuneteena ii beetoon xiishoone getone. Ebi neexee komitoona gii beeti shuunee qoppo waami gutte qemina'ochi dabbee moo tunoon no danes qiho mallete. Sheeree dambitinoon xiishooch mooshoo beqqem kuxina'ona waanjiyoona shuunee beeto tunoon Geeshi dubbee ibercinni kooree kexo ariichitam. Abommono kootee taggoona miixoon wushiyo hakkeemmooch digenee yechiyee shuunoon Koonji shuunee beeto tunoon kooree kexo biriite. Mihiret Maamich dakkoo beete. Geeshi dubbiye ibercin kooree kexo yixiya agenee shuunee gawaatoona, bare bare hukkee shuunee yungiroona, yararoona sheeree digenee yechiyee shuunee yungireena'ona, meeti shuuneena'o shuuniyoon ibercin kooree kechi wulleeno doono Maaruu Gebri gettitoone. Bare bare hukkee shuunee yungiroona, shuunee shuunoon ciinnimmona, keejja xa'ooch hukke, hallee beet hukkeena'on keejja qephoonoone bi qephee beeto, wee qoodee beeto. Magga hukkoon ciinnimmona, 16 kobaro giddo hakkite, hini keejjinne ceena to beddaahena. Ebiiche dubbiyoona shirta kobaro ciichete. Guudee giddo tunaqqi 10 kobaro ammiti hinnoone beeto. Ebin no ciinnammona nadiye iiqqooni no ciinnammona 100 parsantoone. Gumbacho kishoochi qeyit kobaro aalloone getone. Ebiye guttinooti no kindimmona daggitate hukkoone. Daggitate hukkoon no ciinnammona, giddeti taggoon ciinnimmona Gumbachooch shirta kobaroone, kicoona shirta kobaro tunammona. Ebiiche yaa'o gidditeena, sheeroona, naxo daneeto, shirta kobaro bulla ubba gawaateetone getone. Gumbacho kishooch keejjinne ceena to qeyito aalla. Wulleeno daakkoona, gumbechoona, poolisoona, iibaari shuunoona, magga hukkon yaaboona, kette shuuno, shuune beeto tunoono gettitone. No maa beeto poolise quxo beete, gumbacho woyna ibara ciinni koore kexona yaabe beeto beete, nalle kexo beete. Ebiichena gorgorona dana beetirtena ono bichaabe amma beeto beete. Shaayoochena nallachon kobaro ebi naxab. Ebin kettiye naxab, maggiye naxab, ebino gettaa beeto naambe, ebin shuunabe, ibeeto tuni aanon. No maa beeti shuune toommoch. No maa beeto ubba keejja kuxo bulla macco ubbito nammona dana mirtee na'on. Shaahiyooche deche koota taggoona, koota miixono abeet woyna och goggoona kindiqqi, phiroon xiisho. Ikka phiro ammiqqi asho ammi womona bara bara moxxo bi gihambetina maaddata tijjiti shasha shimittoona bi caayena bi dani shaha moyna danoona. Wotta eboshin googe xoobo nooch beet. Googe xoobon aganooch gutta kaalloon sooch noo keejja koore kexina'o no geddaabeet moyna obeetete. Koore kexo shere dambittinon deewoch dech bedda kindoona, boshona, hebiye maacho, koote miixoona, taggoonon bari ciinoona, nalle kexoona gumbechoona tookka shuune beete ichi, hebi yiixi agene shuune gooroocho bekket kuppe ga'enon doono Maari ingettitone. Kuppa ga'oona shashash hukkena xe shere shafre addo shashash mitto ceehina wottaabeet kobaro hullooch kindo. Ebi af goorona gumbacho kishooch, waaqqi gumbacho kishooch ikka kobaro yaga beddim eeno 15 qemon. Gin bi immi beeti kaatton ciinnimmona 2 qemocha 3 qemo beddaahe. Pooliso phiro ciichiqqi deebito kobaroon kaataqqi maaco giddiiqqi nalle kexo bi giddi beeto gaa kupha ga'oona no qophatinnoone beeto. Nira ga'oona no qophato miixo aalloona, taggeeto gidde qayona hiccaabeet kobaro meetti be womo ebin ebiyo gubbich tacho qaawi yee beetone. Baro nira ga'oona koore kechi xebbittino beete. Eb koore kechi xebbittino dubbiyoona rittaqanno tachooch woyna gofiyooch no maa beeto beete. Ciirocheno daqqi daqqo dabeet macce kuxino shere dambittinon deewoch iibaare shuuno qaawihe immi wochono beshitone. Catti dubbe iiwe quye koore kexo iiwe gaacon andi goorecho tuniye gabona qoppe xoobon gedite. Qoppe xooboch iiwe qoppechina'o, management na'ina'ona bare ciinnem kuxina'o qoodetete. Dubbe taate dane moshooche danet hanon Habtamu Woldesilaase giddeemo. Petoje xooboch daneti Catti dubbe inde qeejjech doono Mabiraatu Mashashi iiwe qoppechina'och iiwe gaace immi gudoona ichebe yagiti qoppe xoobo iiwechi maccoon halloona bekkebeeti irton timoche biichimmone itone. Iiwe gaace imoocha bekkebeeti shappon tachoona gaachechina'och niyon xiisho ubbichi wullitino tunooniye bookkiri archito. Iiwe ado iiwe kellena'o ubba kicoona qellichona macce xallittinon quyeemmo shallige yeche shuunoona gallaame herechoon maccoch bekkiyoch iiberoona tato tunati. Iiwe gaace immitoommo tateti boochoon qechoch inde mooshoone itone. Hinarchiyo Catti dubbiye taate inde ceekkechona Biltsiginne Paarti koore kechi wulleeno doono Ketema Kefiyaali iiwe qoppechina'o hini qoppoye gubbi iiwe gaace immi gudoona gaachechina'och tateti gaace imoch gaba ichetone itone. Ebicho hinarchiyo daambeet kuxo macce kuxo tateti gaacoon imona maccoon iiwona xiisho qaawihe itone. Iiwe qoppechina'owaane tuneba koore kechi shuunechina'owaane gallaamittinona shitteti gaace imoch ubbe xaawoch bekkebeeti dabo tateemmoch qiicco qaawimmone itone. Iiwe quye koore kechi wulleeno doono Buzayo kochiti booqoona iiwe gaace immi guudoona cheti qoppo beshe shalligoon yechiyoch taate poolisin shuune toommoch yechiyoona macce qayinoon biishoch ooge heenechone itone. Ebi icheti harichiyoon ubbe kuxo beegoona bi kossawo we biniho bi indechi iiwe xiishe toommoch kuppe shuuno qaawihe itone. Ibin bireti koore kechi wulleeno iiwe toommoch mandache de maraata te getaano kuppe shuunoona macco bi iiwona xiisheemmoch dubbi raqqoona shuuno qaawihe itone. Ebommo ubbe iiwe shuune mooshe guudoona shuunena'o gawaateemmoch kiiri archiiti koore kechi wulleeno atte shappoona macco waane tiibeeti echoy taato wochoon immeemmoch qiicce geddeemmone itone. Gurmaashena'o politike gattoona iiqqechina'o boono qelloona gibeneetina'ona gallaame kephoon gedo hakkimina'o tuno qaawihe gettete. Eb getteto woraafe gurmaashena'ochi qosho baajete natti yiixi agenena'ochi gawaatoon qoppet xoobochinane. Woraafe taate dane moshooche danet hanon Tsion Taadel giddeema. Qaabab gime Itophiye maccena'ochi woraafe Biltsiginne Paarti gatte koore kechi gurmaashena'ochi qoshe wulleeno Seyid Ibrahim biritoommon ikonomi gattoona gurmaashena'o qoophon qoccootunoona daachechootuneem shuunena'o toommoch qoodiyeemmoch beshe shuuraro giibeetootunon biritone. Gurmaashena'o maachi showe shuune malle gaachechootuneemmoch goonjo ichetootunon malletechi beshoona gurmaashena'on dijitaale ikonomich giijjooch iiqqe umiye harichiyoon tache toommoch danehone itone. Gurmaasho Seyid Ibrahim daakkoona, politike gattoona uummito bi qelloon hakki neexeemmona gallaame kepho geddibeet gurmaashe yaabootuno qaammootunon biritone. Iibaariye gattoona, yooyoona, qaawe gooroch gallaame shuunena'on shiichoona, qoodiyoona, iibaariyoona, gawaateet shuunena'on galletechi waammocho kuphita dabbeemmotunon shalligichitone. Xooboch woraafe gurmaashena'ochi mikire kechi na'ina'o, woraafe shuune toocechina'o, guudo dubbiyoona katemi qeejje gurmaashena'ochi qoshe yaabechina'o qoodeetete. Andi sporti qihena'o no beshemona, London maratoonocha bare woccechina'o bekki ariyaani daachona afkechet atlete Tigist Asafa agete tiqqe worganiye koberoch koberetan. Maache woccechina'ona baach anaami woccecho aallocha agete tiqqe platiniyeme daqqo ichet maratoonona Tigist Asafa 2 saata 15 daqiiqa 50 sekondoona gimona andire kibre wosenon koberitan hano Fana Broadcasting Corporateoche danetono. Oogeetina'ona chichet Kafi Televizhiine dabbechina'ot hanaach chich Kafi Televizhiinooche qannit hanena'o itosh dabbibe yagitina'on shaahiyete. Hanena'on giddaabe itoshna tookka yago geddeto ta Anteneh Fiqaad taane, echeno ade qanna'ina'ona tookki gallaame yago diggo.